ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہویا ہویا۔ رات نے اس گپ اندھیرے وچ ہویا اچانک حملہ، لوکاں کی نسنا پئی گیا گھراں نی سائیڈ۔ اے حملہ اتنا خوفناک سی کہ لوک گھراں تک محدود ہوئی گئے۔ اے اساں چیک کرو، بجلی کس طرح چمکی رہی ہے۔ لوکاں وچ اتنا خوف و ہراس پھیلیا کہ او اک سیکنڈ واسطے وی باہر نہیں نکلی رہے۔ او آخنے کہ اساں اک سیکنڈ واسطے وی باہر نکلے نا، تے اساں کی چے تک ہی نہیں جاسنا ہے۔ تاں عوام چھپنی جلنی ہے، کوئی چڑے نہ نکلی اچھے، کوئی بجلی نہ پئی جائے۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ اللہ خیر، اللہ کرم کرے جی۔ بہت تیز ناس پئی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سنی خدمت ایک اور برینڈ نیو ولاگ نال حاضر ہیں۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اگر تساں کی موسم نی اپڈیٹ دیاں تا موسم بالکل صاف ستھرا ہے۔ ادھر اسمان تساں تکو بالکل صاف ہے، پر ادھر تساں تکو تا ادھر تساں کی چٹے چٹے جھڑ نظر آئی رہے، اس نے پتہ لگنا ہے کہ بارش آئی ہے۔ مطلب کہ بارش بنی رہی ہے، اکثر ایسا ہونا کہ جیہڑے چٹے جھڑ ہونے نا، او تاں اڈی جانے، ہوا نال ہی اگے پچھے چلے جانے۔ تاں بارش اسے ویلے اچھنی ہے جس ویلے ہونا ہے کالے جھڑ۔ تاں باقی او پار اساں کوٹھی تکی رہے ہاں، سوہا کبوتر۔ سوہا کبوتر تاں کونی ہونا، پر اسی محلے رنگ لگا ہویا ہے، جس نی وجہ سوں او ہویا سوہا، مطلب کہ انہاں رکھی ہوئی نشانی، تاکہ اگر کبوتر گمی جانا تاں بعد ہی او ایزیلی لبھی جائے۔ باقی اے ماشاءاللہ، اساں چیک کرو، ساڑے گرائیں نا بہت ہی خوبصورت ویو۔ اتھوں اساں کی سارا گراں پورا نظر آئی رہیا ہوسی، اس طرح ایک ایک بنگلہ، ایک ایک کوٹھی اور ایک ایک گھر نظر آئی رہیا ہوسی۔ اے جا اساں تکیا گراں، ایہہ صرف گراں نہیں ہے، گراں سا پھیلیا چوں پاسا، اور اساں اس گرائیں نے سینٹر وچ رہی رہے۔ اتھوں بن ٹلو، اتھوں اساں کی گراں نظر اسی، تے ادھروں اگے تساں جاؤ، ادھر بھی گراں نظر اسی۔ تو ادھر اساں ادھر چلے جاؤ، ادھر نظر اسی، تو ادھر سامنے اساں تکو، تو ادھر اساں کی گراں نظر اسی۔ اے جیڑے راہ اساں گھر نظر آئی رہے، کھیری نے، تو اس توں پار اساں کی سملوٹھا نظر اسی ہے۔ تکنیاں تکنیاں جھڑاں نیری پئی گئی ہے، چٹیاں جھڑاں نی جا کالے بادل آئی گئے جی۔ تے بارش آئی ہی آئی ہے، اے سرے پر پہنچی آئی ہے۔ تے بارش جیڑی آئی نا، او اس سائیڈ سانوں آئی ہے۔ تے پتہ چلنا بہت جلد بارش ہوسی ہے، پر بارشاں سوں پہلوں آندھی طوفان وی آئی گیا ہے۔ تے ڈر ایہا لگی رہیا کہ بوٹا کوئی نیچے نہ آئی جائے، اس وجہ سے اساں بوٹیاں سوں دور ہی رہی رہے ہاں۔ تے ویسے وی آخنے کہ آندھی طوفان اچھے نا، تے بوٹیاں سوں دور ہی رہو، کیونکہ انہاں نے بھجنے ترٹنے نا خطرہ زیادہ ہونا ہے۔ تے جنڈ جنوں کافی لدی سی ہے، تے بارش نال ہن بیر ہک نہیں رہن گیا۔ آندھی طوفان نا تاں تساں کی باہروں پتہ نہ لگا ہوسی ہے۔ اے تاں کیلیاں نا بوٹا لگا ہے، اس نے پتراں سوں تساں اندازہ ہوئی گیا ہوسی ہے کہ کتنا تیز آندھی طوفان آیا ہویا۔ او پار امباں نا بوٹا ہے، تے توتاں نے بوٹے، اے تاں جھولے کھائی رہے، جھولے۔ انہاں نے تنے پتے جیویں نال لگی رہے۔ اے اساں حالت اس نی چیک کری کنو، اے جیڑی ہن لنڈی اس نی حالت ہوئی نا، او انہاں آندھیاں طوفاناں نال ہی ہوئی ہے۔ او پار مالٹے نا بوٹا، مالٹے نا بوٹا فل چٹا سفید ہویا، پر نیچے وی ہن اس نے پھل ڈھینے پئے اس آندھی طوفان نی وجہ سوں۔ تے ماڑے خیال ہے جسا آندھی طوفان کھلسی نا، انہاں بوٹیاں نال پھل بچن نی گئے۔ ہر طرف گپ نیرا اور سناٹا آ۔ رات نے اس گپ اندھیرے وچ ہویا اچانک حملہ، لوکاں کی نسنا پئی گیا گھراں نی سائیڈ۔ اے حملہ اتنا خوفناک سی کہ لوک گھراں تک محدود ہوئی گئے۔ لوکاں وچ اتنا خوف و ہراس پھیلیا کہ او اک سیکنڈ واسطے وی باہر نہیں نکلی رہے۔ او آخنے کہ اساں اک سیکنڈ واسطے وی باہر نکلے نا، تے اساں کی چے تک ہی نہیں جاسنا ہے۔ پر بنتی وی ہے بارش، آواز وی اساں کی آئی رہیا ہوسی ہے بادل گجنے نا۔ تاں بارش پہنچی ہی پہنچی ہے، ہوا تاں پہنچی آئی ہے، بڑی تیز ہوا چلی رہی ہے۔ منجھاں تاں گائیاں اساں کیتیاں اندر، تاں نال ہی کیتی ہے بکری اندر۔ انہاں کی اساں اتھا بدھا ہے، اے ہن اتھا آرام وغیرہ کری رہیاں۔ گائیں تاں بکری اساں کساں بائے بائے، ٹائیں ٹائیں، صبح ملاقات ہوسی ہے۔ انہاں کی اساں ڈک دینے آں ادھر۔ سیٹنگ صحیح کرنی پیسی ہے دروازے نی۔ لو جی، اے تاں اندر آ گئے ہیں بند، انہاں کی ہن اساں ڈک دتا ہے اندر۔ تالا شالا وی لانے آں۔ تاں باہر نی صورت حال اس ویلے ٹھنڈی ٹھار ہے۔ بجلی چمکی رہی ہے، بادل گرجی رہے، بارش پہنچی ہی پہنچی ہے۔ تاں اساں وی اپنا راہ لوڑی رہے کہ سیدھا اساں کی راستہ لبھے، تاں جلاں اساں وی گھر اس بارش اچھنے سوں پہلو پہلو۔ تاں بجلی تاں بڑی سخت چمکی رہی ہے اس سائیڈ ساروں خاص کری تے۔ تاں بارش جیڑی اسی نا، او وی اسے طرفوں ہی اسی ہے۔ تاں دیہاڑی گیا تساں کی گرائیں نا ویو چیک کرایا سی۔ اس ویلے تاں لو سی آ، تاں ہن گرائیں چ لائٹاں بلی رہیاں۔ اے ویکھی نا تساں، بجلی کسا چمکی ہے، بڑی سخت بجلی چمکی رہی ہے، اللہ خیر ہی کرے۔ تاں بارش جیڑی اسی نا، او بہت ہی زیادہ طوفانی اسی ہے، جسا بجلی چمکی رہی ہے۔ اے اساں چیک کرو، بجلی کس طرح چمکی رہی ہے۔ بادل جسا آپس ہی گرجنے نا، ایک تاں آواز پیدا ہونی ہے اور اس توں بعد ہی بجلی چمکنی ہے۔ تاں بجلی تاں بہت ہی سخت چمکی رہی ہے، آنے جسا بجلی چمکنی ہے نا، تاں تساں اندر چلے جاؤ۔ ہے ہن ماڑی وی مرضی ہے کہ میں اندر ہی چلا جاواں، اپنے آپ کی بارشاں سوں بچاں۔ تاں باہر ویسے وی دسنا کچھ وی نہیں ہے۔ تے اس بجلی نا اساں کی کوئی پتہ نہیں ہے، کیونکہ جسا وی آندھی طوفان اچھنا، بارش اچھنی نا، تے بجلی ساڑی پہلو بند ہونی ہے۔ تے بارش اگے ہویا ہے یا نہ ہویا، اے کم اساں ضرور ہونا ہے کہ بجلی بند کرو ہے اور عوام کی نیرے چ رکھو ہے۔ رات نا ٹائم ہے تے موسم ہویا بہت ہی خوفناک، آندھی طوفان آیا ہویا، بجلی چمکی رہی ہے، تے بارش وی نکی نکی لگی ہے، تے بجلی ہوئی گئی ہے بند۔ تے اس نہیرے وچ تے عوام چھپڑی جلنی ہے، کوئی چڑے نہ نکلی ہے، کوئی بجلی نہ پئی ہے۔ تے اپروں آسماناں پر بجلی بڑی سخت چمکی رہی ہے تے بادل گرجی رہے۔ بہت ہی خوفناک موسم ہویا ہویا۔ تے ہوا وی چلی رہی بڑی سخت، بڑی تیز چلی رہی ہے۔ اس نے اگے کوئی وی اچھے نا، تے اس نے اگے رہن نہیں گیا۔ تے اے پہاڑی روڈ ہے، تے روڈا وی گڈیاں شڈیاں گزری رہیاں، تے پر بجلی جیہڑی چمکی رہی نا، اے تے بندے کی ڈرائی ہونی ہے۔ تے بجلی بند ہونے سوں بعد ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہویا ہویا، کچھ اگے دسنا کونی ہے۔ کڑیاں مسے مسے ٹہنا شروع ہوئی گئیاں۔ اے ہن دیکھو ٹہنا شروع ہوئی گئیاں۔ کڑیاں تاں نکیاں لگیاں پر چکھڑا نے زورا نی وجہ سوں تاں اے بڑیاں سخت لگی رہیاں، منہ، کپڑیاں پر، جسماں پر۔ جتھے جتھے ٹہی رہیاں نا، اتھے تاں سوراخ ہی کرنیاں جانیاں ہیں۔ اور اس چکھڑ اور آندھی نا اندازہ تساں، تے جسا بجلی چمکسی نا اور اس نے وچ تساں کی جیہڑے بوٹے نظر اسن نا، اتھوں تساں اندازہ کری سکنے ہو۔ اور بجلی جیہڑی چمکی رہی نا، او تے بہت ہی سخت چمکی رہی ہے اور پورا آسمان زمین روشن ہوئی رہیا اس بجلی وچ۔ اتنی زور نی بجلی چمکی رہی ہے۔ تے آسماناں پر چھڑ جیہڑے چڑھے ہوئے نا، او وی ہن پتلے پتلے ہونے جانے، پر بارش سٹل اسے طرح لگی ہوئی ہے، آندھی طوفان وی اسے طرح ہوئی رہیا ہے۔ اور اس آندھی طوفان آسماناں بادل وی آلموسٹ اڈاری شوڑے۔ اور بجلی جیہڑی زیادہ چمکی رہی نا، او اس طرف سے چمکی رہی ہے۔ اے بجلی چمکی ہے اور اس بجلی نی روشنی وچ تساں گاؤں محلہ وی تکیا ہوسی ہے، کسا او روشن ہوئی رہیا ہے۔ اتنی سخت بجلی اے چمکی رہی ہے۔ اس طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے، پر جسے بجلی چمکسی نا، تے تساں پورا ایریا روشن نظر ایسی ہے۔ اے تساں چیک کر لو جی۔ بہت ہی تیز بارش لگی ہے، نہ صرف بارش لگی ہے، بلکہ اس نے وچ اولے ٹہی رہے، برف ٹہی رہی ہے اور بڑے موٹے موٹے برف نے گولے ٹہی رہے۔ اے تساں چیک کری کنو، اے زمین چ جے تساں چٹی چٹی چیز نظر آئی رہی نا، اے برف نے گولے ہی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ اللہ خیر، اللہ خیر، اللہ خیر، اللہ کرم کرے جی۔ بہت تیز ناس پئی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ فرش پورا چٹا سو چٹا ہی ہونا جانا۔ اللہ خیر، اللہ رحم کرے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ بہت زیادہ ناس ٹہی رہیا جی۔ اور اس نے گولے اے تک آئی رہے۔ کیاں کہ ہن ناس کھلتا ہے، ہن صرف بارش لگی ہے۔ پر جس طرح ناس ٹھا نا، او دیواراں نال سوچا کہ وہ چٹی جہی جگہ نظر آئی رہی ہے، سارا ناس ہے۔ بارش جیہڑی ہن لگی نا، وہ بہت ہی تیز لگی ہے، مٹھی نہیں لگی ہے۔ ہر طرف پانی ہی پانی ہونا جانا ہے۔ نال ہی ہوا چلی ہے، جس کی وجہ سے بارش اور ناس پرکار جیہڑے پے رہے نا، وہ بہت ہی تیز پے رہے۔ بس چیک کری جناب، کتنی تیز لگی ہے بارش۔ بہت ہی تیز بارش لگی ہوئی ہے جی، بہت ہی تیز بارش لگی ہوئی ہے۔ دو ترے منٹاں نے اندر میں ہر طرف پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ جی ماڑے دوستو، اج نی تساں ویڈیو تکی ہے۔ اج نی ویڈیو جیہڑی سی نا، او موسم بارے سی ہے۔ دیہاڑی نے ٹائم موسم صاف ہونا ہے، پھر آہستہ آہستہ موسم خراب ہونا شروع ہوئی جانا، پھر راتی بارش ہوئی جانی ہے۔ اجاں بھی بارش گئی کونی ہے، سٹل اسے طرح بولی رہی ہے، بادل گرجی رہے، بجلی چمکی رہی ہے۔ اے جے اللہ پاک نا شکر ہے کہ بجلی نہیں بند ہوئی ہے اس سخت موسم چ بھی، کیونکہ جسا بھی بارش آئی ہے نا، تے ساری بجلی بند ہی ہوئی ہے۔ بھانویں گھنٹہ بارش ہویا، 2 گھنٹے بارش ہویا، پر بجلی ساڑی جیہڑی بند ہونی نا، او 24 گھنٹیاں سا بند ہوئی جانی ہے، پھر بجلی اساں نظر کونی اچھنی ہے۔ بجلی جے ہے آ، گراں سارا روشن ہے، بجلی سٹل اسے طرح چمکی رہی ہے۔ سردی چ اضافہ ہوئی گیا، تے بارش ہونے سوں بعد ہوا بھی کھلی گئی ہے۔ اے بھی بارشاں نال ہی ڈیپینڈ کرنی سی کہ بارش ہوئے تے میں رکاں آ۔ تے آسماناں بادل بھی ہن نئے بنی رہے، تے بجلی اجاں سٹل اس جانب سوں چمکی رہی ہے۔ پتہ چلنا کہ اے بارش گئی کونی ہے، دوبارہ پھر ایسی ہے۔ جس طرح بھی اس طرح نی بجلی چمکی نا، تے جے بارش ہوئی نا، او تے بہت ہی سخت ہوئی ہے۔ تاں بارش کھلتی سی، میں نکلتا ہاں باہر، تاں میں لگنا پھر اندر جانا پئی جاسی، کیاں کہ بارش اجاں گئی کونی ہے، بارش مڑی تے لگی اچھنی ہے۔ تاں باقی اج تساں ویڈیو تکی، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے، بارش تے خوب انجوائے کیتا ہوسی ہے تساں۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تاں معاف کریا، تاں بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔